ये दुनिया में जितना भी चक्कर है, जितना भी लफड़ा है, सब इना मजा का चक्कर में लफड़ा है। जीभ का मजा, खाने का, खूब खावां, खूब पेट बढ़ावां, जाड़ा भस हुई जावां, फेर डॉक्टर में जावां, फेर पैसा लगावां, फिर खाणो बंद करां। अपनी मर्जी से खाणा पर कंट्रोल नहीं करना। क्यों? क्योंकि खाणा में घणा मजा आवा। दूसरा की बुराई, अरे वो तो फलाणो असो, उन्ने तो उका पैसा नहीं दिया, उन्ने तो उकी मेर फाड़ दी। और खुद अपना खेते जाए तब पावड़ो खांदा पे। कोई अड़ोसी पड़ोसी कईं सामान मांगने ही जाए, दादा तमने दंताली होई तो दी दो, कुराड़ी होई तो दी दो, पानू होई तो दी दो। कहाँ अपना ने, अपना ने कहाँ, खेते धरियो यार। अरे महाराज नरा दन हुई गया, ढूंढते ढूंढते नी पई रियो, अन धरियो खुणिया में है। खाने का मजा, बुराई करने का, चुगली करने का, ओ हो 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 हो, घूमने फिरने का। घूमने फिरने जावां, आज उना देवी देवता कन जई रहा है, आज वाँ जई रहा है छुट्टी मनाने, आज वाँ दाल बाटी का फोटो डाली रहा है। अन जो माथे मांगे उनका दी नहीं रहा, उनके खाली न्यू टल्ला दी ने ही टरकई रहा है। अरे यार सेठ बा, सोयाबीन कम हुई यार, अबे आलू में देखी लांगा। तो घूमवा फिरवा में पैसा नहीं लागे कईं? वे पैसा जो घूमवा फिरवा में अपना ऐश आराम में लगई रहा है, वे पैसा लोग का ली लिया, उनका टेम पर दी दो, तो ऊपर वालो खुश, न्यू ज खुश हुई। तो दूसरा को दिल मत दुखाओ, दूसरा ने आप पे जो विश्वास करियो है, उको विश्वास मत तोड़ो। कईं वो तो अब दी दिया, लिख्या है उका खाता में, तम गेहूं में दो, सोयाबीन में दो, लसण में दो, चाहे मत दो। घूमवा फिरवा का चक्कर में अपन अपनो बिगाड़ी रहा मामलो, मजा का चक्कर में। आए, बीड़ी पीने में घणा मजा आवा। सिगरेट। अन फिर तो पहला यूं नहीं करता तो फिर यूं नहीं करनो पड़तो। बीड़ी पीने में घणा मजा आए, तम्बाकू खाणा में बड़ा मजा आए, खाई ले, पिचिक, पिचिक, मुंडा में भरिए मजे में, अंड संड गुटको धड़ी, डेढ़ धड़ी। कोई बोला तो माम, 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 तो दादा, थोड़ो कम खाई ले, नहीं तो मत खा, कईं हो इनके खावा से। असो नरा लोग कहे, हूँ नहीं कहूँ, क्योंकि अपन भी मचकावा है। कोई हूँ कईं तमारे बात बतई रियो, तो हूँ भी कईं दूध को धोयो थोड़ी है, हूँ भी इतरो इतरो गुटको खाऊँ, हाँ, विमल मिलई लूँ मैं। हो, ने बीड़ी भी यार धमकारूँ हूँ, तो ठंड बाजे तो कईं कर, पीनी पड़े। अरे ना, मजा का चक्कर में तो सब सजा है, मजा का ज कजा है। हाँ, ओ हो हो हो, सुरापान भैया, सब दुनिया की टेंशन विघन दूर। अन फिर उका बाद में ज्यादा बात नहीं करां अपन तो, पर जितना भी कजा है, जितनी भी सजा है, वे सब मजा का चक्कर में है। अगर हमने मजा छोड़ दिया, तो हमारी कजा नहीं होएगी। इंदर पटेल को सबके प्यार भरो सादर, जय श्री कृष्णा, जय श्री राम। या बात कोई को मन दुखाने का लिए नी की रियो हूँ। मैंने जब पांचवीं, छठी, सातवीं में थो, जदे पढ़ियो थो कि रसरी आवत जात है, सिल पर होत निशान, करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान। बार बार जब हमार मालूम पड़ेगी कि ये व्यसन ना, दुर्गुण ना, ये जो रोड़ा है हमारी राह का, तो कदन कदे कोई न कोई का तो दिल पर लागेगी न, कोई न कोई तो संभलेगो। इना वीडियो का 1 लाख आदमी देखे न, उनमें से एक आदमी भी अगर सुधरी जाए तो मजा आए। और रेल माता आएगी है, रेल माता को तमारे सबको बहुत बहुत प्यार, बहुत बहुत प्यार। जय हो, जय हो। तो अब इससे आगे कईं नहीं कहूँ, क्योंकि रेल माता बोले जाएगी, वो तुम्हारा मालूम है। तो जय श्री कृष्णा, जय श्री राम।